ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱠᱴᱩ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚᱫᱚᱧ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱟ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱵᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ, ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ᱾ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱫᱚ? ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱟᱨᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ᱾ ᱦᱮᱸ ᱢᱟᱨᱟᱝᱵᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱤᱞ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚᱠᱷᱚᱞ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱫ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ, ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱫ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱺᱜᱤᱵᱷᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱳᱫᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱵᱚᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ, ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱫᱳᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱦᱚᱠ ᱥᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ 2006 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱵᱚᱱᱟᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱟᱭᱤᱱ ᱮ ᱞᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ, ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ, ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱟᱶᱟᱨ ᱵᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱪᱤᱠᱤᱛᱥᱟ ᱥᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱭ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ, ᱟᱹᱨᱤ ᱪᱟᱹᱞᱤ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚᱨᱚᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱠ ᱥᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱥᱮ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱛᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱮᱸ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱫᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱦ, ᱯᱷᱮᱱᱴᱟᱥᱴᱤᱠ ᱯᱞᱮᱥ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱜᱤᱧ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱨᱮᱥᱟᱨ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱩᱝᱠᱤ ᱛᱚᱞᱟᱥ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱪᱮᱫ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱛᱮᱵᱮᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨᱮ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱛᱮ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱧ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱝᱠᱮ᱾ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ? ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱩ ᱨᱮᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱨᱮᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱠᱮ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱫᱚᱠᱷᱚᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱢᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱚᱝᱠᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, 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 ᱞᱮᱞᱟ, ᱟᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ, ᱟᱸᱡᱚᱢ᱾ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱹᱧ, ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱝ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱪᱚᱞᱚ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱫᱚ? ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ, ᱢᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭ ᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱪᱚᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ? ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱝ ᱢᱟᱜᱟ ᱞᱟᱝ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱢᱤᱫ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱮᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱮᱲᱟ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱤᱫᱤ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱤᱫᱤ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚᱵᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱡᱤᱣᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱟᱪᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱯᱟᱨ? ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱲᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱛᱟᱣ ᱛᱚ ᱵᱚᱴᱷᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱯᱛᱟ ᱜᱟᱱ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱞᱟᱝ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱱᱰᱚ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱮᱥᱤᱵᱤ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ? ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱴᱚᱞᱟ ᱰᱤ ᱰᱤᱦᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱴᱚᱞᱟ ᱰᱤ ᱰᱤᱦᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱮᱫᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱯᱟᱨ? ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱫᱚ ᱱᱤᱥᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱪᱚᱞ ᱥᱮ, ᱥᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱝ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱯᱟᱨ? ᱮᱭ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱫᱟᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱢᱟᱜᱟ ᱥᱮ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱛᱟᱲᱟᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱯᱮ ᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱠᱩᱢ ᱵᱟᱛᱞᱟᱣ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱯᱮ ᱢᱟᱜ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱸᱜ, ᱩᱱᱤ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱮᱞᱦᱟ᱾ ᱞᱮᱞᱦᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱨᱮᱱ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮᱲᱟ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱨᱮᱱ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮᱲᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱢᱟᱸᱡᱟᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱸᱡᱟᱱ ᱵᱮᱲᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱞᱦᱟ, ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱯᱮ? ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ? ᱮ ᱞᱮᱞᱦᱟ, ᱟᱨ ᱡᱚᱞᱫᱤᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚ ᱵᱚᱨᱚ ᱠᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮᱥᱮ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮᱲᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱚ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮᱲᱟ ᱛᱟᱢ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱟᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱩᱨᱩᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱟᱨ ᱱᱟᱢᱟᱞ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱩ ᱦᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬᱟᱜ ᱛᱷᱨᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱞᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱝ ᱥᱮ? ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱫᱚ, ᱞᱟᱦᱟᱛᱮᱭ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱫᱷᱤᱨᱤ, ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱩᱨ, ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱫᱷᱤᱨᱤ, ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱚᱰᱟ ᱟᱹᱛᱷᱟᱹᱱ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱫᱷᱤᱨᱤ, ᱰᱩᱝᱨᱤ, ᱫᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱩᱨᱟᱹᱛ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ? ᱪᱮᱫ? ᱟᱨᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ? ᱟᱨᱮ, ᱵᱟᱵᱮᱱ ᱩᱨᱩᱢᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ ᱥᱮ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢᱮᱢ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱢᱟᱛᱨᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ, ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱰᱚ ᱠᱤᱨᱛᱤ ᱠᱟᱹᱨᱠᱷᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱫ? ᱟᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱰᱚ ᱠᱤᱨᱛᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱵᱟᱢ ᱨᱟᱠᱟᱵ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱮᱥᱟᱨ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱵᱟᱦ! ᱠᱮᱥᱟᱨ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩᱢ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱠᱮᱥᱟᱨ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ? ᱟᱨᱮ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱠᱮᱥᱟᱨ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱚᱱᱩᱢᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱚᱯᱷ ᱠᱚᱨᱥ, ᱱᱤᱥᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱚᱱᱩᱢᱚᱛᱤ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱟᱨᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱠᱟ ᱵᱮᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱟᱨᱮ, ᱚᱱᱩᱢᱚᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱮᱥᱟᱨ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱱ ᱩᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚ᱾ ᱟᱯᱮᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱮᱨᱟ, ᱩᱨᱩ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱥᱱᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱟᱯᱮ᱾ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ